Pemerintah Kota Banjarmasin melaunching Calendar of Event tahun 2023 di Taman Teluk Kelayan, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 10 Desember 2022. Terdapat sebanyak total 42 event nang masuk di dalam Calendar of Event 2023 Banjarmasin. Di antaranya Banjarmasin Sasirangan Festival, Kemilau Banjarmasin Bungas, Festival Jukung Hias, wan Pasar Wadai Ramadan. Pemerintah Kota Banjarmasin melaunching Calendar of Event tahun 2023 di Taman Teluk Kelayan, Banjarmasin Selatan, malam Minggu 10 Desember 2022. Terdapat sebanyak total 42 event yang masuk di dalam Calendar of Event 2023 Banjarmasin, di antaranya Banjarmasin Sasirangan Festival, Kemilau Banjarmasin Bungas, Festival Jukung Hias, wan Pasar Wadai Ramadan. Kepala Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga, wan Pariwisata Banjarmasin, Iwan Fitriadi, dalam sambutannya menyatakan, pada tahun 2023 akan ada sebanyak 42 event yang masuk dalam Calendar of Event 2023 Banjarmasin, yaitu 15 event di antaranya masuk dalam event Disbudporapar, sedangkan 18 event lainnya dilaksanakan oleh bubuhan komunitas wan warga. Sedangkan event nang diunggulkan adalah Banjarmasin Sasirangan Festival atau BSF nang telah dilakukan kurasi oleh Kementerian Pariwisata wan Ekonomi Kreatif supaya bisa masuk dalam kalender Karisma Event Nusantara serta masuk dalam 100 event nasional sehingga akan terpromosi ke seluruh dunia. Perlu kami sampaikan, dari 42 event Calendar of Event, unggulan kita adalah Banjarmasin Sasirangan Festival. Mohon doanya Bapak Ibu, hari Jumat kemarin telah dilakukan kurasi oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Mudah-mudahan Banjarmasin Sasirangan Festival masuk dalam kalender event Nusantara, Karisma Event Nusantara yang dihimpun oleh Kementerian Menparekraf. Mudah-mudahan Banjarmasin Sasirangan Festival masuk dalam 100 event nasional, 100 event nasional dari seluruh Indonesia. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ditakuni Prima TV memadahkan, terus meningkatnya kunjungan wisatawan ke Banjarmasin menjadi angin segar dalam meningkatkan pengenalan pariwisata. Menurut data nang dihimpun Sistem Informasi Kepariwisata Nasional, Sisparnas, jumlah kunjungan wisata di tahun 2022 mengalami peningkatan sekitar 29 ribu urang sebulannya. Sedangkan lawas tinggal wisatawan wan mancanegara di Banjarmasin meningkat menjadi 3 hari dari sebelumnya nang hanya sehari. Ibnu Sina berharap dilaunchingnya Calendar of Event tahun 2023 ini, maka peningkatan perekonomian di Banjarmasin semakin membaik. Bisa melaunching 42 agenda event dalam Calendar of Event Banjarmasin 2023. Kita optimis pandemi segera berakhir, bisa pulih lebih cepat, pariwisata bisa bangkit kembali. Betapa banyak ya insan pariwisata dan juga warga yang sangat memerlukan bantuan dari kita semua. Ya, kalau pariwisata sudah kembali pulih, insya Allah ekonomi kita bisa bangkit. Nah, kemudian kita menyiapkan 42 event ini sebagai sebuah kesiapan Kota Banjarmasin sebagai Kota Seribu Sungai untuk menanti kedatangan para wisatawan, dan mudah-mudahan delapan agenda event kota yang masuk dalam agenda event provinsi juga bisa kita support sama-sama, dan satu ya agenda event kota yang mudah-mudahan juga lolos di KEN, Karisma Event Nusantara, di Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, yaitu Banjarmasin Sasirangan Festival yang akan dilaksanakan untuk tujuh kali tahun 2023 ini. Jadi saya kira inilah saatnya budaya Banjar, budaya Kota Seribu Sungai, para pelaku ekonomi kreatif dan juga insan pariwisata dan juga geliat ekonomi kota ini, salah satunya adalah dengan kunjungan yang semakin banyak. Dalam catatan Sisparnas itu ada 29 ribu untuk wisatawan domestik dan juga hampir 7 ribu wisatawan dari mancanegara setiap bulannya yang datang ke Kota Banjarmasin. Ibnu Sina meminta kepada seberataan kelompok sadar wisata atau Pokdarwis untuk segera berbenah wan melakukan berbagai rancangan dalam pengembangan wan penataan pariwisata.